Kümtsülo tüghakhani lokivi petha pesü tsüani. Ghilekhi tsügho tüghakhani tsalo 2024. Ishi ayeghiqha sütsa kithe akhoto khami pisüni. Ghilekhi kini, ashighani tsalo lo, The Hindu sütsa kithe no pikeu no. Iran ghakhu wushimi qo no, ghilekhi lakhi, aghizani tsalo lo, Israel ghakhu lo, missile bomb akhe kini sho, akumto shi vesü vetsü keu ghenguno. Iran ghakhu mi kutomo no, pano Iran ghakhu flag pei thana, alo kivi lau no, igho no, ighau khave no, ilhiu khave ipi. Iran ghakhu mi timi kutomo no, Iran ghakhu capital Tehran phughi laghi, a kutomo la alo kivi lau no, igho no ighau khave kimu, panung dola timi khami ye, igho no amlu imiani ipi. Israel ghakhu no, Iran ghakhu sho, amkhu ye, lunan pusa ipi, ithi keu ghenguno, panung mlu imeve ipi. Al Jazeera sütsa kithe no pikeu no. Lebanon ghakhu Hezbollah ghalumi qo ngo, Israel ghakhu no aghusha keu hipau lo. Israel ghakhu wushimi qo no, Lebanon ghakhu Hezbollah ghalumi qo ngo. Civil mi alka ngo, bomb no vekipithive keqo ye, akikihi la khetani kini sho shivai ipi. Itaghi Al Jazeera sütsa kithe no pikeu no. Lebanon ghakhu Hezbollah ghalumi qo ngo, civil mi timi khetani kini sho, akhu kahave keqo dolo, timi akhe no mukutsüni no, itimi qo ipi, eno timi akhe kini no, lhotsügho lakhi no, totimi qo ipi. Itaghi Palestine Hamas ghalumi qo no pikeu no, Israel ghakhu wushimi qo no, Palestinian West Bank territory yeghi lo, refugee camp lo, bomb vesü vetsü keu lo, timi 18, vekipithive keqo dolo, timi lakhi ye, ningu Hamas ghalumi qo dolo, commander lakhi sha keu ipi. Itaghi United States ghakhu no pikeu no, pano United States ghakhu wushimi qo no, Yemen ghakhu Houthi ghalumi qo no, ngo chekeu a khami lo, bomb 15 vesü vetsü ipi. Ikimu tile no, Yemen ghakhu Houthi ghalumi qo dolo, timi khije vekipithive no, khije izave kelo pitsüni phei ipi. Yemen ghakhu Houthi ghalumi ipi keu hipaqo ye, aghushi la akumto shi Palestine Hamas ghalumi qo kupu chekeu, aghalumi qo lakhi ke ipi. Itaghi Al Jazeera sütsa kithe no pikeu no. Palestine Hamas ghalumi qo ngo, Israel ghakhu no 2023, ghilekhi tsüni tupulani tsalo lo no, ishi kuto lo aghusha keu hipau lo. Israel wushimi qo no, Palestine Hamas ghalumi qo ngo, Palestine civil mi alka ngo, bomb no vekipithive keqo ye, akikihi la 41,802 shivai ipi. Eno aghushi hipau ghenguno, Palestine mi izave keqo ye akikihi la 96,844 shivai ipi. Eno Palestine Hamas ghalumi qo no, Israel mi pithive keqo ye akikihi la akhe kini shivai ipi. Itaghi Al Jazeera sütsa kithe no pikeu no, Lebanon ghakhu la Hezbollah ghalumi qo ngo, Israel wushimi qo no aghusha uve keu ghenguno, Brazil ghakhumi, Japan ghakhumi, the Netherlands ghakhumi, the United Kingdom ghakhumi, eno Spain ghakhumi, ngo akeqo kümtsü, pututa ghakhu no sau khaveni pi akupu shivai ipi. Itaghi Al Jazeera sütsa kithe no pikeu no, Lebanon ghakhu lo itihi Brazil ghakhumi timi khetani küthü shou ani ipi. Japan ghakhumi timi 50, the Netherlands ghakhumi khami, the United Kingdom ghakhumi timi 150, eno Spain ghakhumi timi 500 shou ani ipi. Panongu ye Lebanon ghakhu khuju nena ukeqo ngo akümla ghenguno ngo akeqo hipi. Itaghi Al Jazeera sütsa kithe no pikeu no, United States ghakhu Republican Party mqula sakpheu shakeu Donald Trump no muchulani tsalo lo North Carolina State lo timi kutomo gizlo pikeu no, Israel ghakhu no Iran ghakhu nuclear ghushina no khechekeu aqo lo bomb vesü vetsü keu no alo nani ipi. Tishive kit, itaghi asa kithe no pikeu no, iti kitheu akupu katau kushi masa kelo Israel ghakhu no kümsü masai ipi. Israel ghakhu no Iran ghakhu lo amizü luchekeu a oil refineries qo ngo gas field qo lo bomb vesüvetsü nipi akupu shani ipi. Itaghi Iran ghakhu yipika no pikeu no, tsala nomu Israel ghakhu no niu Iran ghakhu bomb no attack shikepu shaye, niu Iran ghakhu ghi Israel ghakhu lo amizü luchekeu aqo ngo gas field hipaqo kümtsü la bomb vesüvetsü nani ipi. Tsala nomu Israel ghakhu yipika no aza tsana, pana ghakhu ghushimi qo pelo Iran ghakhu akumto shi attack shikepu shaye, Iran ghakhu no Israel ghakhu power plant küthü ngo refineries khami tipaqo lo bomb vesüvetsü nani ipi. Ghilekhi bidi muchulani tsalo lo Free Press Journal sütsa kithe no pikeu no, India ghakhu actress JKP mi lakhi Mahhi Vij ye agha kimki küsü lakhi chikungunya ipi keu küsü kalve keu ghenguno, liye Anighini tsalo lono shikipivikilo admit shiveno, itihi tolomo shikipivikilo nguaphe ipi. Ikimu liye igho no ime amoi ipi. Chikungunya küsü hipau ye, timi no ami mosquito lono kagalve chekeu aküsü lakhi ke ipi. Aküsü hipau kagalve kemi ye aghamki cheni eno, tukhu tukhu ghi saktu cheni ipi. Ghilekhi lakhi, aghizani tsalo lo News 24 sütsa kithe no Lebanon ghakhu yipika no pikeu no. Israel ghakhu ghushimi qo no Lebanon ghakhu lo bomb kutomo vesüvetsü keu ghenguno. Lebanon ghakhu ngo Syria ghakhu kima dolo alaghi lakhi akoto shi pula chekeu ye pei thamla vai ipi. Ghilekhi bidi muchulani tsalolo Al Jazeera sütsa kithino pikeuno. United States ghakhu ghushimi qono muchulani tsalolo Yemen ghakhu aphughi khamilo Houthi ghalomi qono ngochekeu a khamilo bomb vesüvetsü ipi. United States ghakhu ghushimi qono Yemen ghakhu lo bomb vesüvetsükeu tipau ye Hodeidah phughi lo ashuka kungu a lakhi ngo, Yemen ghakhu capital Sanaa phughi ngo, aphughi kutau khamilo vesüvetsü ipi. Itaghi Houthi media office Hiyam report sütsa kithino pikeuno. Israel ghushimi qono Yemen ghakhu Dhamar province ngo, Bayda province loghi bomb khami vesüvetsü ipi. Ikemu tileno timi khiji vekhipithiveno khiji iza vekelo pitsünphei ipi. United States ghakhu official mqono pikeuno. Pono United States ghakhu ghushimi qono Yemen ghakhu a khamilo bomb vesüvetsükeu tipau ye. United States ghushimi qono Houthi ghalomi qovu aghushi nanu khichekeu a qo kümtsü attack shiveno shiptha khavetsü nipi akupu shikeu ghengono ke ipi. Israel ghushimi qono pana ghakhu ghushikeu peithano. Ghilekhi bidi muchulani tsalologhi Lebanon ghakhu capital Beirut phughi apeu akumtoshi bomb vesüvetsü ipi. Eno aphughi tipau lo aikihe do mukubidi dolo Israel ghushimi qono bomb ghothu chighi vesüvetsü ipi. Ikemu tileno timi khiji vekhipithivekelo pitsünphei ipi. Itaghi Al Jazeera sütsa kithino pikeuno. Muchulani tsalo inakhe loghi Lebanon ghakhu capital Beirut phughi airport kiu kungu a loghi Israel ghushimi qono bomb vesüvetsü ipi. Itaghi asa kithino pikeuno. Israel ghakhu ghushimi qono Beirut phughi airport kiu kungu a tipau lo bomb vesüvetsükeu tipau ye. Israel ghakhu ghushimi qono Hezbollah ghalomi qovu Secretary General shichekeu Hassan Nasrallah bombna vekhipithivekeu zükushi. Secretary General shinkeu ghengono aktheshi kishelvekeu Hashem Safieddine itaghi bombna vekhipithivenina akupugu shikeu ke ipi. Itaghi Israel ghakhu ghushimi qono pikeuno. Ninguno Lebanon ghakhu lo Hezbollah ghalomi qovu intelligence headquarters ki khamilaghi attack shivenipi akupugu shaphei ipi. Itaghi asa kithino pikeuno. Israel ghakhu ghushimi qono Lebanon ghakhu Hezbollah ghalomi qovu commander bukoye chigitache shivai ipi. Itaghi Israel ghakhu military chief Lieutenant General Herzi Halevi no pikeuno. Ningu Israel ghakhu ghushimi qono Lebanon ghakhu Hezbollah ghalomi qo sasü akumtoshi aghushini aphei ipi. Itaghi pano pikeuno ningu Israel ghakhu ghushimi qono Lebanon ghakhu capital Beirut phughi ngo Lebanon ghakhu apeu Bekaa Valley lo Hezbollah ghalomi qo kümtsü haphikha venipi akupugu shaphei ipi. Ghilekhi bidi muchulani tsalolo Hindustan Times sütsa kithino pikeuno. Ayeghi khalo film actor jekipimi qo dolo kümtsüngno akiniu ye richest actor in the world ye Tyler Perry ipi. Paye United States ghakhu ghuka dollar 1.4 billion akimi ke ipi. Eno tiye India ghakhu ghuka lo crore khetoni chighi khakhino crore akhe pungu akimi ipi. Second richest actor shakeuno Jerry Seinfeld ipi. Eno paye comedian lakhi ipi. Paye United States ghakhu ghuka dollar 1 billion akimi ipi. Aküthuno Dwayne Johnson, The Rock ipikeu. Paye United States ghakhu ghuka dollar 890 million akimi ipi. Abidiuno India ghakhu actor jekipimi Shah Rukh Khan ipi. Paye United States ghakhu ghuka dollar 870 million akimi. Apunguno Tom Cruise, paye United States ghakhu dollar 300 million akimi ipi. Ghilekhi bidi muchulani tsalolo NDTV World News sütsa kithino pikeuno. Ghilekhi ghuthu anighini tsalolo India ghakhu Rajasthan State Capital Jaipur phughi lo Miss Globe India 2024 kikishelo Karnataka State Shimoga phughimi Soumya CM no toklu shilvai ipi. Eno lino Miss Globe India 2024 title ithulvai ipi. Soumya CM ye India ghakhu model jekipimi lakhi ipi. Liye chighi toku lho toku tsünimpe lukhi shighi tsalo lono punu ipi. Liye itihi ghilekhi chighi pungu aghizani tsalo lono India ghakhu jelono Albania ghakhu lo International The Miss Globe 2024 kikishe lo iloni shani ipi. Ikemu India ghakhu lo Miss Globe India 2024 kikishe tipau lo first runner up shilkeu no Pooja Pennamula ipi. Liye Andhra Pradesh State Visakhapatnam phughi mi lakhi ipi. Ghilekhi pungu tupulani tsalo lo News X sütsa kithi no pikeu no Israel ghakhu ghushimi qo no ghilekhi bidi muchulani tsalo lo Lebanon ghakhu Hezbollah ghalomi qo vu position a khami lo bomb vesü vetsekeu lo Palestine Hamas ghalomi qo dolo commander lakhi Sayed Atallah bomb na vekhipithivai ipi. Hezbollah ghalomi qo dolo ngo akelo no Israel ghushimi qo no bomb na vekhipithivekeu Sayed Atallah Ali ye Palestine Hamas military wing Qassam Brigades mqo lo high ranking commander lakhi ke ipi. Ishi sütsa kithi hipado nongkümtsü shikimthi.